Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni lor Rising Ocean pou lemision Mo Dakor ar Sanzman. Zordi, nou pe propoz ou enn refleksion de bann kominote de bann peser, e zordi nou pou gete ki bann peser zot dakor ar sanzman. Biensir, baze lor enn program, parski kan nou finn tap lepou depi ase lontan, nou santi ki zordi, boukou bann peser, lor sa sink dernie lane la sirtou, zot santi ki zot lavi finn enn tipe aterir lor brizan avek bann sitiasion politik ki ena, avek bann desizion ki pe pran avek zot, e paretil ki lasitiasion pa finn ameliore, mo pe dir sa, dapre ki bann dernie emision ki nou finn fer zisteman lor Rising Ocean. Sa lemision la, kouma ou kone, Mo Dakor ar Sanzman, li enn seri ki nou pe fer dan kad kanpagn elektoral, parski la, dimoun pou apele, tou bann elekter pou apele pou pran enn desizion inportan, si zot pou vot pou lakontinite ouswa pou lesanzman. E pou nou diskit zordi lor tem de peser dakor ar sanzman, mo ena leplezir pou akeyir lor mo plato, sur le plateau de Rising Ocean, enn kikenn ki tre familie avek lekonba de bann kamarad peser ki finn toultan e touzour la. Nou ena linpresion ki kamarad Judex Ramphol, an lapersonn ki prezan isi la, li finn eternelman la pou dibout pou bann kamarad peser dan Moris. Donk, bon apremidi, mersi e bienveni, kamarad Judex Ramphol. Bon apremidi, Asvin. Bien kontan ki mo vinn zwenn sa parkour ki nou pe ale la. Tre inportan, sirtou konsernan nou emision zordi, bann peser dakor pou sanzman, sa li tre inportan. Toutafe, toutafe, Judex Ramphol. Mo rapel ou ki pandan lontan, Judex finn le prezidan de Sindika de Peser Moris, e la, depi kelke tan, li pe okip la responsabilite de sekreter. Me nou kone ki, zenere kouma li ete, Judex Ramphol, li touzour la, li pe soutenir lekip ki pran larelev e li pe kontinie le travay. Donk, dantre, Judex Ramphol, nou kone ki Moris, se enn pei ki finn toultan, istorikman, li finn asosie li ar later, me osi avek lamer. Nou ena boukou bann dimoun, nou bann anset, ki'nn vini, ki'nn kiltiv sa kiltir de pes la, e nou kapav dir Moris, kouma ou kone, nou antoure avek lamer, nou ena 2,3 milion kilomet kib de delo. Zordi, Judex Ramphol, deza, ou dir mwa ki ou dakor avek sanzman ki pe vini, bann peser, me ki pous ou a sa refleksion la, ki sitiasion bann peser zordi dan nou ti lil Moris? Bon, ekoute, vreman, ou ena parfetman rezon. Vreman, nou dakor vreman pou enn sanzman. Kifer? Parski ou kone sekter lapes, depi ki li existe dan Moris, kan nou get li aktielman, li ankor touzour dan lobskirite, enn fason dir. Pa finn evolie, pa finn ena bann sanzman par rapor kouma nou get bann ti zil kouma Sesel, kouma La Reyon, ki tre pre avek nou, ou pou remarke ki bann devlopman ki finn ena dan sekter lapes, kouma nou koz Sesel mem, dizon, ena zis de lekonomi ki li sove, ena lapes avek touris, ou pou remarke ki zot lamer soutenir zot pep, e dan enn model ase serye, enn fason dir. Alor, kan nou get lasitiasion sekter lapes zordi, nou remarke ki sekter lapes pa finn evolie, nou pe rekile, nou pa dir konsiderableman, me pe rekile. Avek evolision zordi, nou trouve nou pa pe avanse. Kifer nou pe dir sa? Parski, etan done, kouma ou pe dir, mo ena enn lexperyans ase imans dan le sekter, nou konn lamer, nou konn sa zonn ekonomik exkliziv la, nou pa kapav zordi, nou pe tourn, kouma dir, lasitiasion, nou pe donn nou lamer etranze, enn fason dir, nou pe inport pwason, ou pe konpran? Me ki nou fer la? Nou pa'nn devlop nou sekter. Bon, si nou, li ase grav, enn fason dir. Mwa, mo pe dakor zordi avek le gouvernman, le gouvernman L'Alliance du Changement, zot program ki pe profile, evidaman. Ou kone, mo trouve ki pandan sa 10 an ki sa gouvernman la inn la, mo pa pe dir li, mo pa dir sa mal, parski nou dan le sekter, nou trouve pa finn ena evolision, pa finn ena sanzman. Pa kestion pe pey enn ti bad weather, et cetera. Sa, se bann ti miet, sa. Nou ena kanmem boukou mezir, Judex Ramphol, si mo fer enn tipe lavoka di diab, kouma nou dir, nou finn trouv bad weather allowance finn ogmante, nou finn trouv boukou bann peser, zot finn ofisializ zot bann kart de peser, ou pa trouv sa bann progre? Non, pou mwa, li pa enn progre. Parski ou kone sa, lexperyans ki nou'nn viv, nou pe viv, bad weather avek pe donn kart peser la, nou'nn viv sa dan lepase. Dan lepase, nou'nn viv sa. Kouma mo pe dir ou, li pa avans nanye sa. Se pa sa, se pa sa le devlopman di sekter de lapes. Lekonomi ble, nou ena enn zonn ekonomik exkliziv imans. Zordi, kan ou get lasitiasion, nou pe degrade, nou pa pe avanse. Mo pou donn ou bann boukou lexanp. Par exanp, nou ena zil, nou ena Sin Brandon, nou ena Galega, et cetera. Get mem nou pou gagn Sagos tre biento. Me sa kantite pwason ki nou ena dan nou dilo la, kouma mo pe redir ou, nou pe bizin inporte pou vinn vann lor nou marse lokal. Me se kwa sa? Me li bet. Ki nou pe koze la? Ou kone zordi, nou pa kapav kontinie fer dimoun viv dan enn mond asiste, li pa bon. Nou bizin fer dimoun dibout lor zot lipie, travay. Sa li inportan. Akoz pou sa ki mo dir ou, nou sitiasion inn telman serye, inn telman ase serye, parski sa gouvernman la, ki li pe fer? Li pe donn bad weather. Eski ou panse dimoun pou kapav viv avek bad weather kot nou pe ale? Bizin travay. Li obligatwar, parski lapopilasion donn enn kart peser pou ki fer? Pou ki peser la, lapes amenn manze lor later pou lapopilasion. Se sa lobzektif donn kart peser. Me dan nou lil Moris la, nou ena 3000 peser la apepre. 3000 peser. Li ase, eski ou trouve ki, wi? Wi, 3000 peser, se ase, enn lindistri ase konsekan, nou kapav dir. Me eski nou trouv nou lindistri inn evolie? Kouma nou pe trouv sa? Ou pa pe trouve toulezour ena bann inportasion, le gouvernman pe donn par 400 tonn pou inporte la. Li pa bon. Nou, nou pe dir ki tre inportan, parski lakoz nou kone ki nou pe koze. Nou sir ki nou pe dir, parski nou viv dan le sekter, nou kone. Nou dir ki sa gouvernman la, pandan so 10 an, pa finn devlop sekter lapes. Nou kone, parski si ou ti devlop sekter lapes, ou ti bizin devlop li, ki zordi nou pe bizin export pwason, pa inporte. Ou pe konpran? Se sa le bi. E sa sekter la, se enn sekter kapav vinn enn pilie lekonomi nou pei sa. Parski fer? Parski lakoz pena, kouma dir, pena bann dimoun ki, kouma dir, pena bann bonn volonte politik pou devlop sa. E mo pa konpran pou ki rezon. Alor, mwa, mo finn zwenn bann dirizan de, kouma li apel la, Lalians di Sanzman, finn ena boukou bann zafer, hein. Mo pou donn ou de trwa ti lexanp, ou pe koz Kitfwa, avan nou vinn lor la, Judex Ramphul, li pou vinn an term de bann propozision konkret ki nou pe fer. Kan ou dir nou koumsa ki nou pe bizin inport pwason. Li vre, li enpe bizar ki nou ena tou sa pwason la dan nou lagon, ki nou, nou bizin al dan sipermarse pey pwason, mo krwar se pa plis ki 100 roupi, alor ki Linion Eropeenn, li, li explwat nou dilo, nou kone pwason ton, par exanp, se pa mo... Wi, wi. Wi, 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 wi. Eski li normal ki an 2024, nou dan enn sitiasion Non, be zisteman, lakoz pou sa, ki nou kone, ou kone, lansien rezim, ki, dizon, ba, le gouvernman ki pe pronn pou le sanzman la, se dan lepase, zot, ou kone, lavi li koumsa. Tou dimoun fer erer dan lavi. Ariv enn moman, erer amenn ou a repanti, ou konpran la? Alor, seki arive zordi, mwa, mo dakor avek, ou kone, kouma nou bann leaders, kouma lider Parti Travayis, lider MMM, e sirtou nou bann kamarad Ashok ki pe zwenn le mouvman pou kapav, kouma dir, amenn sa trin la dan enn bon por, kouma nou dir. Parski nou konn bien, parski nou mem bann liter ki lite pou lekolozi, lanvironnman marin, sirtou bann travay ki pe fer lor lakot kotier. E zordi, kan nou tou, nou bann kamarad pe zwenn sa bann parti la, e nou apresie, li tre inportan, kifer? Parski se nou lager pou konbat kont inportasion, pou kont bizin prezerv lanplwa pou bann Morisien, pou bann peser morisien. Nou pa kapav zordi, ou konpran mo dir ou la? Alor, se la le bi. Se la nou, on va dire, nou filozofi. E zordi, sa, kouma mo pe redir ou, mo trouve ki sa bann dimoun la, zot finn sanze konpletman. Tou dimoun fer erer dan lavi. Ariv enn sertenn moman, ou repanti, ou trouve ki ou fer enn bann betiz, me ou sanze. A, la ki zafer la vinn serye. La, sa gouvernman ki pe pronn pou, kouma dir, enn sanzman total dan nou pei, e nou apresie, e tou dimoun bizin donn enn koudme pou sa sanzman la. Li inportan sa. Ena, kan ou dir, peser, so sitiasion pa'nn ameliore, Judex Ramphul. Kot problem la trouve? Problem bato, problem mindev, problem formasion. Nou pena enn minis ki alekout, par exanp, le minis, ou finn deza zwenn, gagn bann rankont ar li, ena bann konsiltasion. Kot problem la vini? Problem la, li vinn o nivo Minister de Lapes. Minister de Lapes, li, ou kone kan ou pran bann dimoun ki konsian, ki konn sekter lapes, kone kot pou bizin met larzan, kone kouma pou devlop sekter lapes. Wi. Taler la, nou koz Linion Eropeenn avek nou. Ou kone ki arive dan nou pei zordi, ena bann Koreen, Taiwane, Linion Eropeenn. Zapone. Se zot, Zapone pli pir ankor. Se zot ki pou vinn donn linstriksion kouma pou devlop nou sekter. Ala kot nou ete zordi. Savedir, zot pe get zot lintere. Dayer, ena Fisheries Act ki fek amande kelke tan. Fisheries Act, Nou lite kom, nou lite, ou kone, li grav. Zot inn amenn Fisheries Act dan zot lintere. Wi. Pou protez zot sa bann gran bwat la. Be, la mem ki zafer la pou bizin vinn serye dan bann zour avenir, pou bizin, kouma dir, tou pou bizin tom dan piblik la, pou bizin vinn lor latab, parski tou sa gouvernman ki vini depi 2014 ziska zordi la, bann ansien rezim, be, montre mwa zot ki zot inn fer pou kapav sanz sa bann sistem la, pa'nn sanze. Akoz pou sa ki mo dir ou, get la, nou ena boukou diskision avek sa gouvernman, kouma nou apel la? MSM ki ena. Non, avek le gouvernman Lalians di Sanzman la. Wi. Lalians di Sanzman. Fitir gouvernman, fitir, ou pe dir. Gouvernman, mo pe dir. Parski ki fer, nou pe trouve ki sa gouvernman la, li pe rantre avek lobzektif pou kapav devlop lekonomi ble, dan bi kot boukou dimoun pou gagn travay. Get mwa, mo donn enn lexanp. Si mo, nou ena boukou dan nou latet, nou pe koz nou lamer, ena boukou bann problem ki pe traverse dan nou zonn ekonomik exkliziv, be nou navig lor lamer, nou trouv boukou problem, be ar ki nou pou al rakont tou sa zistwar la? Ou konpran kouma mo dir, Olivier. Me mo ti a swete, si ou permet mwa, Wi, fer, bien sir, bien sir. de ti propozision. Ki bann propozision konkre ou panse... Get sa, ki nou pou koz enn lorganizasion ki apel Fishermen Investment Trust. Wi. Sa nou met sa dan enn kwin, enn ti moman ou permet mwa, mo pou bros enn tablo lor la. Wi. Mo pou montre ou zordi dan ki model nou pou bizin avanse pou ki sa bann zenn la, se, nou kapav tir zot dan ladrog de nou. Bann zenn, mo pou montre ou taler kouma fer sa la. Wi. Premie kiksoz, bann diskision ki mo'nn gagne avek Lalians di Sanzman, get ki nou explik zot. Nou dir zot koumsa ki bann, dizon, bann kart peser, bann dimoun ki estamp kart peser, konpran sa la, hein? Sa gouvernman la inn atas, inn met nou dan problem. Ou kone, tou kiksoz koumans le 1er di mwa, al fini lafin di mwa. Ou pa kapav koumans enn zafer apartir le 15, li pa bon ditou sa. Savedir, dan lepase, ansien rezim, kouma dan ansien rezim, kan, ou kone, tou dimoun estamp zot kart, zot koumanse depi apartir le 1er, ziska le 8, ena enn dele 8 zour pou estamp ou kart. Vedir ou estamp ou kart, sa se la garanti ki bann la pou done, inn donn nou, savedir, zot pou retourn sa. E sa rezim la, linn kas tou li. Linn fer koumans le 15. Ou dir tou kiksoz koumans a fer. Ki la lozik deryer koumans le 15? Mo pou explik ou la, li kler sa. Savedir, si ou estamp ou kart apartir le 1er, get lavantaz ki peser ki pran, non? Vedir, kan ariv le 9, le 10, le 11, le 12, tou sa bann kart peser ki estanpe la, se lor la mem ki bann la travay pou pey ou bad weather. Savedir, si ena 15 zour, 10 zour, 8 zour bad weather, pran depi le 8 pou vinn ziska lafin di mwa, lezofisie, bann ofisie minister, gagn letan travay ou dosie, pou ariv ziska lafin di mwa, li pey ou. Me si le 23, ou fer enn ti estamp kart ferme le 23, ki lespas ki ena ant le 23 pou ariv ziska lafin di mwa, zot pa gagn letan travay ou dosie. Wi, wi, wi. Ou konpran? Ester, se, mo pe montre ou bann lexanp, kot, kouma dir, bann la mem demantel sistem la. Me la, avek sa gouvernman, sa gouvernman ki rant la, li, li pou amenn sa pou bann peser, pou ki, kouma dir, donn zot set fasilite, pou ki lafin di mwa, pa bizin atann le 2, le 3, le 4 pou zot gagn zot pansion peser, zot pou gagn li dan linterval ki bann dimoun ki pe gagn zot lapey, bann gouvernman, lot, lot. Savedir li pou tom dan le 27, le 28, ou pe konpran la. Sa li inportan. Sa mo pe montre ou. Deziem bann zafer ki tre inportan, konsernan, savedir, get sa, enn zafer inportan la. Sekter lapes, li pa konn konze piblik, li pa konn dimans, li pa konn nanye li. Get mo montre ou. Vedir, sa, ou pe koz, le gouvernman pe ogmant bad weather. Sa ki ti interesan pou pran an konsiderasion. Li pa'nn pran an konsiderasion, nou amenn sa boukou revandikasion. Vedir, zordi, le 1er fevriye, enn konze piblik. Peser la, li pa atann le 1er fevriye, li. Parski lapes, li sezonie sa. Wi. Ou travay lor mare. Savedir, si sa zour la, enn zour bad weather, gouvernman pa pey ou sa, li. Li pa pou pey ou sa bad weather la, li. Savedir, li kont sa dan konze piblik, ou pa ladan. Me lagras peser, ou okontrer, ou ti bizin ed li, donn li, favoriz li, pey li so bad weather sa zour konze piblik la. Wi. Ki fer ou koup so bad weather? Parski li, li pa kapav, si zis sa zour la, enn zour botan, kan botan, li al lapes. Wi. E sa zour la, enn zour move tan, ou koup so bad weather. E dan bann konze piblik avek dimans. Li grav. Alor, sa se bann kiksoz ki sa Lalians di Sanzman pou vinn azoute pou lakominote bann peser, li tre inportan. Ou konpran? Ou konsilte zot, zot dakor ar ou la, ou la? Wi, mwa, mo pe dir ou, mo kone ki mo pe dir, mo pa pou rant dan le detay, paske... Bien sir. Vreman, bon, sa, li pena nanye ladan sa. Konbien zour konze piblik ena dan nou pei? Pena boukou sa zour la. Me sa, bann kiksoz ki ti pe obligatwar fer li, me zot pa'nn fer li. Sa, mo pe rod montre ou, bann zafer koumsa, li tre inportan. Ester, mo'nn koz zafer estamp kart, konsernan pou bann ritayer, bann peser ki aze. Get mo montre ou ki Lalians di Sanzman pou fer pou bann ritayer. Nou'nn lager konbien tan, pe donn dimoun 52500, inn redonn 125000 roupi, ou konn tre bien. E bann dimoun ki'nn kontribie pou pei sa. Wi. Zot inn amenn zot kontribision pou lafami, pou lapopilasion, enn fason dir. Alor, pou bizin revwar sa, kouma apele la, sa ti bout konpansasion ki pe, konpansasion la, wi, li pa sifi. Li pa sifi. Wi. Paske enn dimoun ki travay 30 an, 40 an, 50 an dan lamer, wi, oubien li pe ritaye, wi, enn ti met. Alor, mo sir e serten ki sa diskision ki'nn fer avek Lalians di Sanzman, zot pou amenn sa. E dayer, nou ena bann dimoun dan Lalians di Sanzman ki'nn manifeste lor koltar kont sa. Wi. Bon, pa pou, zot konn tre bien, li desann kandida dan nimero 12, Tony Apollon, ki'nn donn so soutien terib pou, kouma dir, pou konsernan sa diskriminasion la. Me sa garanti sir e serten ki sa pou gagn, bann peser pou gagn enn gro soulazman. Enn gro soulazman. Mo pe montre ou, progre. Ester konsernan bann bato etranze. Inn ler zordi pou ki nou kapav gagn, apel sa, ou kone, toultan ena, apel sa, bann dosie ki pa kapav rann piblik. Wi. Me se serie sa. Nou koz Linyon Eropeen, bann Koreen, Taiwanez, Zaponez, me kifer pa kapav rann piblik? Nou pa kone mem kouma ou pe peye, kouma apele zot, pe peye zot lisans, konbien tonn pwason zot lapes, li sa rann piblik. Be tousala, sa mem ki mo pe montre ou, e sa gouvernman la, li pou viv, li pe dir, li donn so parol ki bizin ena transparans, sirtou konsernan lekonomi ble pe devlope dan enn manier pa kone kouma, be li, li pe dimann bizin ena transparans. Bizin ena transparans. Transparans inportan, mo pe montre ou la. Tou sa bato ki lapes dan lezon ekonomik exkliziv, bizin montre konbien kas pe gagne, kot zot bay kas pe ale, ou konpran mo dir ou la? Wi, wi. Alor, sa se tre inportan. Apre, nou ena bann, get bann zafer ki pli inportan kot legouvernman pou donn bann. Ena zordi, sa gouvernman la, li pran tou so bann dimoun, li met dan bann pozision, dizon, al reprezant peser lor rezional, internasional, etsetera, etsetera. E se sa ki zordi sekter lapes inn tase la. Paske ou pran enn inkonsian, ou fer li al reprezant lakominote bann peser, wi, pou, ou konpran la? Wi. Be, zot pa konn vre problem, be zot pa konn vre problem. Sitiasion. Me la ki problem la. Be ou trouve, mo pe rod montre ou, paske sa, bizin ki gagn bann reprezantan peser, genuine, bann fisherman, bann genuine fisherman, ki kapav al reprezant set organizasion rezional, internasional, pou ki zot amenn zot, ou konpran la? Se sa ki inportan. Alor, tandi ki tout long lavi sekter lapes, se enn, kouma apel, enn kadenn la, kone mwa, enn toultan, enn zis tas dan file, kouma dir. Tas dan file, kouma dir. Enn fason dir. Ester, enn zafer ki tre inportan, konsernan, get, li bon ki mo dir ou sa. Ena bann peser ki al travay lor bann ban, ki al travay lor bann zil. Get sa, li inportan terib sa. Kan zot ale, zot bann vwazin koupe. Vedir, pa konsider zot kom peser. Wi. Pourtan zot ena enn kart peser, ou sa ou ankouraz dimoun la, ou donn li lankourazman pou li kapav pran lamer. Me ou, letan li pran lamer, li vini, letan li al, sa ti bann vwazin ki bizin donn li pou asosie avek so bann, kouma dir, so bann kilo pwason ki li gagne, zot dir, non, bizin koup sa, paske to pa ti dan la Moris, bizin koup. Alor, sa gouvernman la, li dir non, pou bizin revwar sa, bizin ed zot, bizin ankouraz zot, pou donn zot sa fasilite la, okontrer, pa koupe. Be sa gouvernman la koup tou. Savedir, kan ou'nn sorti, fer pa dire ou'nn kit lakot zordi, bann la konte si ou'nn kit lakot pou 15 zour, sa 15 zour la, zot pa kont bann vwazin la. Savedir, si, be li pa bon. Bizin ki, kouma dir, integre sa bann dimoun la, ankouraz zot, pey zot, donn zot bann vwazin la. Sa, se tre inportan. E anplis, sa bann peser ki pe al lapes lor bann zil, lor bann ban la, bizin donn zot enn kart peser. Sa, li tre inportan. Paske ena bann profesionel, paske ou kone, dimoun pa navige, zot pa konn lamer. Nou gagn nou minister, kot ena bann dimoun ki travay ladan, zot pa konn, zot pa navige, zot pa konn lamer. Akoz pou sa ki sekter lapes zordi res dan enn sistem dan lobskirite la, li pa avanse, parski dimoun la pa konn lamer, li pa navige, li pa kone kouma ete otmer, ou konpran la? Alor, sa bann sanzman la pou vini. Get mo montre ou enn lot lexanp la. Enn lexanp tre kle. Nou ena enn lorganizasion apel, mo ti pe dir ou sa taler, Fisherman Investment. Investment Trust. Trust, wi. Se, sa, get mwa la, mo pe al enn tipe vit avek ou, si ou ena kestion taler ou pou poz mwa. Sa Fisherman Investment Trust la, se enn trust, se enn lorganizasion, an lokal, li dir se la bien-être de la communauté bann peser. Sa ti existe depi 2007. Se ansien, be, se le gouvernman travayis ki ti met sa dibout, kot ti ena 3000 peser aksioner ladan. Depi, an arivan le 2014, le gouvernman MSM, alliance. Zot inn demoli sa net. Zot demoli seki inexistan. Ou sa, zot donn koudme pou fer li vinn solid. Li enn zanr kooperativ, sa? Kouma li fonksione? Li, Li ena tou ladan. Li ena enn lalwa pou li tou. Li ena enn rules and regulation pou li. Mo pa pou rant dan le detay. So rules and regulation, li telman presi, li telman kler, li ena tou so bann kloz ki dir ki ou bizin fer, ki ou pa bizin fer, kouma ou kapav aste bato, ou kapav fer sa, ou donn peser formasion, ou donn zanfan peser. Li ase serye. Ti bien kalkile dan lepok Parti Travayis, kan ti dan pouvwar, zot inn bien kalkile pou met sa trust la an plas. Kifer inn met sa an plas? Inn met sa dan bi pou ki lafami bann peser, zot kapav sorti dan sa trou a ra ki zot ete la, la difikilte la. Vedir, parski li pa fasil lager individielman, ou regroup ou. Wi. Ou pe konpran? Wi. Ala sistem la kouma li. Ester sa Fisherman Investment Trust sa, si, nou pa dir si, nou pe sir e serten ki Lalians di Sanzman pe rant dan pouvwar e nou pe bizin restriktir sa, parski bann inn demantel li, pou bizin restriktir sa. Kifer? Pou plizier rezon. Zordi gouvernman pe dir, oh, nou pe donn kart peser. Oke, pe donn kart peser, lor ki kriter, lor ki baz, kouma pe fer sa? Eski pe donn zot kart peser avek enn formasion ase serye, ou pe donn zot kart peser, wi, lakoz, kouma dir, nou kone eleksion pre, pre, la pe donn enpe kart peser? Non, non. Pou enn dimoun vinn enn profesionel dan lamer, ou bizin enn dimoun ki ou kapav navige, ou konn lamer, ou pa kapav fer sa zordi alandemin, sa. Li pa posib. Pa posib ditou. Sa Fisherman Investment Trust la, zordi la, aktielman, parski nou kone ki Lalians di Sanzman pe vini pou restriktir sa, e limem pou fer boukou travay. Get mo montre ou la. Limem bizin enn flot bato, sa se enn. Deziem, limem pou fer formasion bann peser. Trwaziem, limem pou met so pwason lor bann marse lokal partou. Mo montre ou kouma nou pou tir nou popilasion dan dife la. Katriem, limem pou fer so pwason exporte pou al alexterier, kan ena boukou. E limem pou ramas tou sa zanfan ki dan ladrog, kouma bann la pe dir la zordi, parski nou viv lexperyans la, nou fer li, dapre nou mwayin ki nou ena, nou fer sa, nou fer enn tes pou gete, savedir, nou ena bann zil kouma Saint-Brandon, nou pou gagn Chagos, petet, pa kone, nou ena bann zil kouma Agalega, nou pran sa bann zenn ki tonm dan ladrog la, wi, nou amenn zot dan sa bann zil la, nou aprann zot fer pwason sale, nou aprann zot fer bann, kouma apel sa, bann, kouma pwason laperl, wi, nou aprann zot lapes, nou form zot dan enn kad ki laba, zot pa pou ena nanye pou tous ladrog. Kan boukou bann zenn ki mo zwenn, zot pe dir mwa, amenn mwa tou lor lamer. Nou ena bann bato semi-indistriyel ki pe patron pou bann sosiete kooperativ, ki nou fer bann zesion. Zot dir mwa, nou dan bez, pena travay. E vreman, pena travay. Be mo pe dir, si gouvernman la, li pa pe vizione pou devlop sekter la, li. Parski get ki pe ariv nou zordi. Tou nou bann zenn, bon kantite bann zenn dan problem. Wi, wi. Bon, zot pa antor, se latantasion ki ariv koumsa. Be nou, nou kapav sir e serten, sa Fisherman Investment Trust sa, si li striktire. Li striktire. Nou pa tir zot dan problem, nou sir e serten, gouvernman ki pou vini, pou omwin donn nou enn zil, pou fer enn zesion, omwin nou kapav pran enn santenn sa bann zanfan la, bann zenn la, nou amenn zot, nou form zot lor zil. Pa pou mor nanye laba. Ou pou gagn ou manze, ou pou gagn lapes, ou pou gagn, kouma dir, vinn enn dimoun, ou kapav sorti dan sa kreno ki ou ete la. Wi, ena boukou dimoun ki dir, mo interonp ou enn kou, Judex Ramphul, boukou dimoun dir ou ki zenes zordi, zot pa interes zot dan lagrikiltir avek lor lamer, parski se bann metie ki dir, ki difisil. E ki zot, se parmi bann problem ki gagne, hein. Nou kone ena boukou zenes pe kit pei isi, me zordi nou dan enn sistem akademik isi, boukou dimoun zot al lekol, liniversite, donk zot pa ale dan sa metie la. Eski li vre sa, ouswa, sa se enn zafer, ek deziem zafer, eski zordi avek nouvo teknolozi, lapes ou kapav fer li dan enn fason intelizan, kot li kapav, mem enn zenn, li enn akademik, me li kapav amenn tou so kontribision, par exanp, enn resers siantifik, farmasetik, e enn seri kitsoz ki kapav fer atraver lamer? Zot pena sa loportinite la. Mwa, mo dir ou, monn personn, zame monn mars avek okenn parti politik, monn toultan lite pou mo sekter devlope. Li malere, me zame nou gagn bann dimoun ki pa alekout. Sa gouvernman la, 10 an inn la, zame pa ekout bann peser. Boukou bann zenn, al fer letour lakot, Rivier Nwar, dan rezion Porlwi, partou dan bann rezion la, al fer letour, ou pou trouve boukou bann zenn ki pe viv dan kwin lakot. E zot lavi pa bon. Fer sagrin. Bann zanfan la, sirtou dan bann rezion kouma Roche-Bois, Batri Kase, tou sa bann rezion la. Mo kone, mo pe dir, parski monn kotway zot, ou konpran? Zot dan enn kondision sosial osi ki fer ki sitiasion la difisil. Be lerla ki nou bizin sanz mantalite dimoun. Kouma nou pou fer sa? Se dan sa model la. Se ed zot, ankouraz zot, donn zot sa soutien la. Ena boukou bann zenn anvi al lapes, anvi al la. Ena boukou bann zenn dan Mahébourg ki'nn tom dan bann sitiasion, bann fleo ase serye. Zot pe plonze, zot pe lapes. Me selman, zot pe fer sa zis pou zot gagn, kouma bann la dir sa, enn kas, enn fason dir. Me nou pa kapav. E bann zanfan la anvi avanse, me kouma zot pou avanse? Zot dan enn sistem inn kadnase, bloke, wi, zot nek inn kwins la mem. E sistem la pa elarzi. Kisannla ki ti bizin fer sa? Se pa gouvernman ki ti bizin fer sa? Zordi, mwa, mo ti bizin vinn explik sa dan plas Leta, me kifer Leta pa ti fer sa li? Kifer li pe dir sa? Ou pe dir enn zafer ki tre inportan. Ena dimoun inn aprann li, zot anvi vinn enn kapitenn bato, zot anvi fer mekanisien, zot anvi, vadir, vinn bann dimoun, parski dan sekter lapes, enn sekter ena lavenir sa. Wi. Enn sekter ena kas sa, non? Ou ena, nou fer lapey bann kamarad peser ki pe lapes lor bann ti bato. Zot saler ase bien. Zot al fer 12 zour lamer, zot pe vini avek 18, 20,000 roupi. Oubien, li enn saler. Li ase interesan. Mwa, mo pe donn ou, mo kapav prouve seki mo pe dir, parski nou pa pe koz manti, nou ena nou bann done. Me mwa, mo pe dir, zordi, si, kouma nou pe ale la, si sa kontign kouma pe ale, be nou pou depase serye. Mo montre ou enn lot lexanp. Nou pe bizin zordi inport travayer etranze pou vinn dan nou pei. Me kifer nou pe bizin fer sa? E zordi, ena bann operater, zot vini, zot aste de bato, trwa, kat, sink bato, zot vini avek zot bann, kouma apele? Avek zot bann travayer etranze, lapes dan nou dilo. Ou bien konpran la? Wi, wi. Me se kwa sa? Me kouma, kot nou pe viv la? Kot nou pe ale la? Nepli ena plas pou bann zenn Morisien la. Bann zenn, me pena travay, sak fwa Leta ou insiste, nou prepar bann revandikasion, nou dir zot bizin, kouma dir, rekrit bann peser Morisien. Ah, pena peser Morisien. Me pourtan, ou pa trouve konbien gouvernman, konbien dimoun gouvernman pran la? Ena sipa 1500 peser pran. Me pena peser. Me selman, ou donn kart 1500 peser, me ki ou pe fer la? Ve dir, pena sa volonte politik la, pe fer sa zis bata, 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 koumsa. Non, se pa koumsa. Ou pe konpran la? Ala zordi kouma nou fer, ala zordi kouma nou pe degrene, nou pe rekile, apel sa. Sekter lapes pa devlop dan sa model. Nou finn toultan dir ki, ah, bizin enn lekol lapes, enn lakademi, pou form bann dimoun, pou form bann zenn, tousala. Me tousala, kot nou arive avek sa? Be, zisteman, get mwa, nou ena de lekol akademik, nou ena de, toulede dan Pointe-aux-Sables. Wi. Eski nou al gete ki kalite formasion pe donn bann peser? Be kot sa? Se kwa sa? Mwa, monn al Sesel, laba ena enn lekol spesifikman, montre ou mekanisien, montre ou fer navigasion, montre ou fer skipper, montre ou fer mont lasenn, koud lasenn, montre ou rans kazie, montre ou lapes, montre ou atas lameson. Pa fer koumsa sa. Kan fini montre ou alinteryer, apel sa, kouma dir, montre ou, nou al fer li pratik. Amenn ou lor lamer, met ou dan bato, nou ale montre ou kouma fer sa. Fini fer ou, tanto vini, ou res la enn semenn. Wi. Ou pa sot dan lekol la, ou. Enn semenn, ni ou fami pa trouv ou la. Enn semenn ou res la, ou ale koumsa la. Montre ou kouma fer kazie. Tousala, sa Fisherman Investment Trust, sa pou fer tousala la. Wi, wi. Bizin, ou inn al aprann lapes, me selman ou pa konn rans kazie. Ou inn al aprann lapes, ou pa konn met enn lameson. Bizin konn tou, bizin, be bizin normal, gagn tou formasion. Sa kalite lekol la ki bizin fer. Alor, nou, si zame, mwa, mo dir, avek Lalians di Sanzman, si zame, pa dir si zame, mo swete, pou mwa, mo lexperyans ki mo ena zordi la, si nou pou kapav ena enn sanzman total dan le milie di sekter de lapes, an term, kouma nou pe dir, enn lekol, nou va pran bann zanfan, nou amenn lor zil, nou tir zot dan sa, dan enn espes kafriyaz ki zot ete la. Li interesan sa. Tre inportan seki ou pe dir, Judex Ramphul, ou pou trouve letan pas tre, tre vit. E tre souvan, mo tann nou koz bann bato semi-indistriyel. Qu'en est-il de bann zouti ki bann peser ena bizin servi? Nou tande, ena bann grant ki gagne, agos adrwat dan bann dernie bidze, mo tande. Eski sa, li sifizan ouswa bizin, ti ena posibilite pou fer plis? E ou expek ki si Lalians di Sanzman li vinn o pouvwar, li donn bann peser plis mwayin, plis de teknolozi, bann pli bon bato, pli ekipe pou zot kapav al dan bann pli gran dilo pou zot amenn pwason pou bann Morisien? Ou kone, samem ki mo dir, obligatwar ena sanzman. Sa gouvernman la, zot pa lekout. Zot pa ekoute, parski, ou kone, enn teknisien vini, li dir ou koumsa, "Hein, vwala, get ki tip de bato ki ou bizin pou al lapes." Donn enn ti bato, apel sa kanot, enn ti bato, mo krwar, 22 pie, sepa 23 pie longer. Mais ce sont des gens, zot pa reflesi. E ki pou al fer? Pa lapes an ot mer. Pa pou lapes dan lagon la. Pa lapes an ot mer. Ou kone, lapes an ot mer, zot pa kone dilo lamer, dilo, nou tom dan sid lemond, wi, hein? Nou ena bann zil deryer nou ankor, ena, sepa, Saint-Paul, Amsterdam, et cetera. Me nou la, nou dan sid la, nou toultan gagn lamer, nou dan enn rezion kouma Rodrig, toultan lamer move. Ki nou pa al pran enn ti bout lakok pistas pou al fer fas avek losean Indien, dan losean, me ou pa trouv enn bann inkonsian, se pa sa model la. Alor nou, lexperyans ki nou ena dan navigasion, nou fini kone ki tip de bato ki nou pou bizin pou ki dimoun la estab dan enn bato. Me gouvernman, zame li pa ekoute, pa ekout ou, li fer par so latet, apre bann la eswe, apre nou bizin lager pou write off loan pe dimoun. Ou trouv sa kalite problem la? Sirtou ki nou bizin pran an konsiderasion ki zordi nou dan deregleman klimatik, nou gagn, wi, bann tanpet, bann siklonn pli danzere, enn kou nou gagn bann gro lapli, bann laoul, nou kapav gagn bann risk de tsunami, donk bizin li protez nou. Me bann normal. Konbien peser perdi lavi lor lamer? Non, non, Judex. Okontrer, get lot zour la, la fek la, ena enn peser inn disparet lor ban la, ankor pe, inn perdi, pa pou gagne, fer deziem la. Mo dir ou, de zour an zour, avek le resofman klimatik, avek le sanzman klimatik, avek bann monte dezo, et cetera, nou trouve ki karakter lamer finn ena bann sanzman. Pa enn bann sanzman, sipa, kouma dir, drastik, non, non, non. Ena bann sanzman. Ena bann sanzman o nivo kouran, et cetera. Lexperyans, sipa 45 an mo dan lamer, mwa, mo konn lamer. Me zordi, nou pa kapav, bann bato sofistike pe vinn explwat nou dilo, nou, nou ankor pe lapes dan bann tipti bark, ou pe konpran la? Wi, wi. Alor, inn ler pou nou sanz sa mindset la zordi. E samem ki mo dir ou, si nou gouvernman, Lalians di Sanzman rant dan pouvwar, nou pou donn zot enn koudme a fon pou amenn enn sanzman total dan le milie di sekter de lapes, pou sort dan enn sistem artizanal ou bann bann sistem demode dan bann lepok, hein, pou rant dan bann model. Dayer, nou evolye zordi. Finn ena boukou evolision an term teknik, an term lekipman, an term navigasion. Finn ena. Nou deza ladan. Me li pa difisil. Me sinpleman, lavolonte ki bizin. Me nou sir e sertin, avek sa Lalians di Sanzman, kouma li rant dan pouvwar, nou gagn enn minis alekout, korek, nou fer enn sanzman total dan le milie di sekter de lapes, kot nou pou ena boukou bann zenn. Nou mem nou pou riz zot. Mo fek pe dir ou taler la, nou bizin fer enn lekol, sa bann zanfan la, zot pa gagn drwa gagn akse sime zot. Zot bizin gagn akse lekol ek lamer. Kan zot sort la, enn peryod sis, set mwa, petet enn an mem si bizin, nou bizin trouv enn fon pou ed zot, pou kapav nouri zot. Bann fami la mem pou satisfe pou get zot zanfan. Bien sir. Bon, mo kone ki mo pe dir. Non, li enn semin pou nou kapav tir nou bann zenn depi dan bann fleo, wi, me osi pou eliminn le somaz, parski nou kone nou ena enn gro to de somaz a Moris, Judex Ramphul. Osi, kan nou get enn tipe, ou tous li la, nou dan le deregleman klimatik, kan nou get enn tipe lekolozi. Nou pa kapav bliye ki plastik, par exanp, li al fini dan lamer. Mo sir kan ou pe ale lor bato, ou trouv sa, se enn tris konsta. Ki manier ou santi ou ki bann peser avek le gouvernman ki pe vini, zot kapav travay an armoni pou ki nou fer enn lapes ki responsab e ki ekolozik, e osi nou kapav konsiantize ankor plis pou ki nou pran plis swin nou bann lamer, nou evit ki, kouma dir, nou polye lamer, nou polye later osi an mem tan, parski sa pou akseler deregleman klimatik. Nou apel sa lapes ekolozi. Nou kapav apel li dan sa model la. Wi. Sa, nou ena sa dan nou lespri. Li pa zis, li pa aret la, sa. Kot ena pou fer bann close season, tann bien. Akoz sa ki mo dir, se enn gouvernman inkonsian, zot pa kone ki zot pe fer, parski zot pe vann tou avek bann nomine politik, lot, lot. Lanvironnman pa kapav fer koumsa sa. Lanatir, dimoun viv avek sa. Ou pa kapav donn enn dimoun enn permi, li al fer sirpes, li explwat, li fer seki li anvi. Li pa bon sa. Wi. Dan sa model la, nou pe degrad nou, ou konpran mo dir? Apel sa lapes ekolozi. Nou kone, nou, nou kone ki bann sezon nou pa pou tous twa, ki bann sezon nou bizin tous twa. Dayer, mo swete, se mo dir ou, nou pe koze, nou ena sa antet, nou kone kouma pou fer sa sezon la. Parski li telman fasil, nou pa kapav zordi, gete, ou bizin konpran, nou pa kapav explwat nou lamer, apre dime nou pena nanye. Li bet. Nou bizin les reprodwir. Kot mo pe dir ou, kot pou bizin ferme, nou ferme. Wi. Kot nou pa pou lapes, nou pa pou lapes. Kot nou pou bizin donn drwa lapes, nou lapes. E sa, se enn sistem ki mo pe dir ou, si nou resi gagn sans, si sa gouvernman ki pe rantre la donn set oportinite, sa Fishermen Investment Trust la, fer sa zestion la, ou pou trouve si ena kat, sink bato, li pou sirvey lamer, li pou okip sa zafer, kouma mo pe dir ou, bann zanfan pa lor zil, ou mem, li pou telman interesan. E pa pou lapes, pandan enn peryod apartir oktob, novam, desam, pa pou lapes, parski ki fer, pou nou les reprodwir, parski nou mem pou gagn sa. Ou pe konpran? Wi, wi. E nou pou lapes dan enn kontex, si nou bizin tir 2 tonn pwason, nou tir 2 tonn. Nou pa tir 4 tonn. Apre 2 tonn la ki nou fer sa, nou pa zet li. Ou pe konpran la? Nou tir nou 2 tonn, e sa 2 tonn la, si 1 tonn pou al lor marse lokal, enn fason dir, 1 tonn la pou proses pou avoy alexteryer, lor bann marse Lerop, sipa kwa, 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 parski nou bizin rod sa bann marse la. Nou mem nou kapav, kouma apele, export pwason, nou pa pe export pwason nou. Nou pa pe fer sa, nou ena enn bi pou nou kapav, ou konpran la, fer nou bann zanfan travay, gagn kas. Nou pe inport pwason depi bann pei Lazi. Parski bann dimoun zot inkonsian, non? Alor ki nou pe fer la? Abe kouma nou pou kapav devlop nou pei avek bann dimoun ki swadizan, get la, enn dimoun pe dir, ah, sa gouvernman la inn fer bien, ah, li pe donn grant, li pe donn pre, eh, garson, ou pe fer erer la. Ou pe bien gete ki ou pe fer la. Ou pe get zis devan ou, get divan. Wi. Ou pe konpran ki mo pe dir ou la? Ou pe dir koz la, be nou, nou viv sa bann zafer la, pandan 40 bann lane, nou pe pase, nou pe viv sa, nou pe vini, be nou pe trouve, ou konpran la? Se sa ki mo pe dir ou. Alor, la inn ariv enn ler, kouma ou pe dir mwa la, mwa, mo trouv sa tre, tre interesan, an term sa zafer ki ou pe koz dan bann model lapes ekolozi e prezervasion nou lanvironnman marin. Fode ki ou get mwa. Nou lakot kotier Lil Moris zordi, inn feb. Wi. Inn fini. Wi, nou ena nou bann mo pe koze, koray pe blansi, wi, asidifikasion lamer, nou ena enn seri bann problem. Mo pe dir ou, lexperyans ki mo ena dan lamer, boukou problem nou bann baryer, sirtou bann rezion kouma Pointe aux Sables, inn fini tonbe, inn pouri, inn tonbe. Wi. Se lapolision, e bann devlopman sovaz ki fer lor bann bordir kotier, se zot ki koz sa bann degradasion la. E lerla mem ki kan ou trouv bann baryer tonbe, lerla mem ki ou trouv bann vag, kouma nou pe dir avek resofman klimatik, zot travers sa baryer la, zot andomaz sa lagon la, wi, wi, avek sa kout vag ki ale la. Nou viv sa, nou kone. Be zordi, si zame nou gagn set oportinite, nou pou trouve ki lasitiasion, nou ena lespri, kouma nou pou kapav repar nou bann baryer koro, nou kone, parski pou nou kapav protez nou lagon. Wi, wi. Parski ou kone, kan nou baryer inn tonbe, sa vag la, 6-7 met, li travers baryer, li bles nou lagon, lerla mem ki li bles tou nou bann koro andan. Nou kone kouma pou fer sa. Me ena enn zafer, ou dir mwa la, zafer, nou lakot kotier. Nou lakot kotier finn konn enn sitiasion tre serye. Nou pran enn lexanp, lor lakwakiltir ki pe fer dan, kouma sa apel? Dan Bambous Virieux. Bambous Virieux. Virieux. Wi, wi. Depi 2000, nou pe dir gouvernman, seki to pe fer pa bon. Gouvernman dir nou, oh, to pa gagn nanye ar sa bann grosis la, nou gagn kiksoz. Nou dir li, non, to bizin get enn zafer. To pa get sa grosis la, to pa bizin get so larzan, to pa bizin get so devlopman ki li fer. Normalman, se nou get nou lanvironnman. Lanvironnman. Nou get nou lamer. Ou kone ki inn ariv nou zordi? Pa ekoute sa. Get ki inn ariv nou zordi, gras a bann siantifik inkonsian, nou pe pey gro som larzan sa bann dimoun la zordi. Me tou sa la bizin revwar, pey gro som larzan bann siantifik pou ki zot kapav fer bann survey, bann resers, pou gete, sipa, non. Dan sa rezion ki mo pe dir ou, inn fer lakwakiltir la. Li ase serye, be zordi al get lagon kouma inn vini dan sa rezion la. Al get sa bann pwason kouma apel bar, kouma apel la, onbrin, et cetera. Be zot inn tom andeor. E osi bann pwason la, mo gagn linpresion, pa kone si li bon pou lasante, an term, ou pe konpran mwa la, paski li pa natirel a 100%. Ekout mwa, se bann karnivor sa. Bann karnivor, tou seki tom dan lamer zot manze. Se pa bann pwason spesifikman ki dan nou dilo sa, ou pe konpran, pran depi alexteryer, inn amenn Moris sa. Se la ki nou febles. Se la ki nou bann dimoun zordi, dan nou ti ena konfians 2014 avek sa gouvernman la pou amenn enn sanzman, me li pa amenn enn sanzman, li pe zwe avek santiman tou lafami bann peser, ou pe konpran la? Se pa enn sanzman, se grav. Akoz pou sa ki mo dir ou, nou ariv dan enn pwin ase serye. Akoz pou sa, la kot nou ete zordi, mwa mo swete ki ena enn sanzman, ki Lalians di Sanzman rant dan pouvwar, pou kapav retabli tou sa sistem la, pou reamenn nou lagon dan enn manier bien, pou ki lagon la kapav revinn enn lagon kouma li ti ete dan lepase. Li kapav respire omwin. E an mem tan, tou sa bann devlopman kotier ki pe fer dan enn manier inkonsian, kapav omwin, kapav aret tou sa sistem la, paski ou pa kapav, get mwa, nou ena sipa 1 milion touris ki vinn dan nou pei, nou fer sipa 25 000 lotel. Me, enn fason dir, mo pa bizin, me nou pa konsian ki fer nou pa fer 10 lotel. Ou pe konpran? Me se bann dimoun pe, me ki nou pe fer la? Dan ki lintere ki nou bann akter, swadizan, nou bann politisien pe reflesi? Kot zot pe gete? Zot pa pe get lasitiasion lanatir, enn ti zil sa, Lil Moris. Ou pe kas li an plizier morso, ou pe fer sa, ou pe donn lot, me lasitiasion grav. Petet enn ti pwin lor sekirite maritim, Judex Ramphul, paski ou konpran, ou enn dimoun ou konpran lamer, ou konpran larezion, losean e tou sa. Nou finn trouv le crash di Wakashio, MV Benita. Eski ou santi ki gouvernman ki pou vini, probableman Lalians di Sanzman, li bizin kapav amelior nou bann teknolozi de pwint, lakominikasion, rehos le nivo di Coast Guard pou kapav make sure ki nou sekter o nivo otour nou later, li sekirize, afin ki nou pa reviv enn Wakashio ki finn enn kosmar pou tou dimoun, mare nwar dan lamer, nou finn trouv bann aksidan, Sir Gaëtan Duval, kot ena bann dimoun finn mor, bann travayer finn mor. Eski ou santi ki nou bizin asir osi nou sekirite maritim, li enn kiksoz de high concern? Evidaman. Evidaman, li inportan sa. Ou pe koz Wakashio, ou kone konbien bato inn tom lor nou lakot? Get, tou dernierman la, mo krwar, sipa konbien Taiwan inn tom dan lakot nor Moris la, dan rezion Albion, Pwint Osab. Ou'nn gete kantite, ou'nn gete pa, dan rezion, kouma sa apel la, Saint-Brandon, Cayang, lot fek tou dernierman la, lane dernier, Taiwan inn tom lor lakot laba. Ou'nn gete, be savedir, se ki nou pena bann dimoun konpetan pou kapav, kouma dir, vreman, ki ena enn mindset serye pou kapav, va dire, okip set anvironnman marin, okip tou sa trafik ki pe sirkil dan nou dilo. Ou kone, mo fek pe dir ou taler la, otour Diego, paski nou navige, li kouma dir enn ronpwin, li. Li dan enn pozision tre stratezik. Ena Diego, ou gagn Galega anba, ou gagn Sesel lao, apre ou gagn Moris anba isi. Sa rezion la, tou sa bann bato ki otour sot dan Lazi, zot tou travers sa rezion la, bann gran, gran navir, pe dir ou la, hein? Wi, wi. Zot travers sa rezion la pou zot al dan Lafrik di Sid, ouswa zot al dan, kouma apele, zot al dan kote Lerop, et cetera laba. Zot pas koumsa, zot pas anba Moris, vreman, li vre. Nou konstat boukou, boukou bann gro, gro kargo lor lamer. Me selman, nou ti a swete ki, avek enn politik bien defini, bann dimoun ki tre serye, kapav met an plas bann sistem pou kapav idantifie bann bato avan ki zot ariv, sipa, 15, 20, 25, 30 mil notik avek lakot, enn remorker al trap zot avan ki zot eswe lor nou lakot. Sa li tre inportan. Nou pa kapav, enn bato pe vinn tom lor lakot, nou pe get li, nou dir li pe tonbe la, e li pou tonbe la. Me se kwa sa? E pourtan nou ena lekipman. Pran enn remorker, al trap li, al tir li laba. Sinon, an 2024, be evidaman, ouswa nou pena dimoun konpetan dan le sistem. Akoz pou sa ki mo dir, oh. Alor, nou trouv enn bato vinn tom lor lakot la, nou gete, nou dir, "Li pou tom lor lakot la, hein." Li pou tom lor lakot. Be nou pa kone ki dega li pou fer kan li pou tom lor lakot. E sirtou lamer dan Les laba. Pa bann tipti lamer, kan linn tonbe la. Linn tom dan enn period, mo krwar, mwa Out, mo krwar, koumsa, si mo pa tronpe, non? Mwa Out, wi, Zilye, Out, par la, wi, ti tonbe, li tom dan enn period livernaz. Wi, wi. E se enn, mo pa'nn fek dir ou taler la, dan sa bann period la, bann antisiklonn ki pas avek nou lakot, pe kit bann vag ziska 6, 7 met oter, be pa konsian. Alor, nou ti preferab, avan li ariv 5 mil notik avek nou resif, wi, nou degaze vit vit, pa ti pou kout nou nanye. Li pe drive, e li pou pran enn tipe letan pou li tom lor lakot, tandik nou, nou pe met de remorker ki pe fer 15, 20, 25 mil aler, e al trap zot, ris li, ou pe konpran mo dir ou la. Wi, wi. Be sa, be la, mo trouv ki ena enn febles. Se enn kestion de serye, kouma nou pe dir. Wi, be sa... Judex Ramphul, letan pas tre, tre vit, nou ariv deza a lafin de nou lemision. Donk, pou konklir, ou, antan ki responsab, anfin, sekreter de sindika de peser pandan lontan, ou finn prezidan, ou amenn boukou konba, boukou manifestasion, ou touzour la, afis ou akote de bann peser, ou pe reiter, ou kapav dir enn form dadezion a Lalians di Sanzman, ki nou rapel, ena le Parti Travayis, le MMM, les Nouveaux Démocrates, e osi Résistance et Alternatives, donk ou enn sinpatizan, ou konn boukou bann kamarad Rezistans, ou kolabore. Donk, enn sipor total de bann kamarad peser o sanzman ki pe vini. Ou kone, premie lapel ki mo fer, tou bann peser dan larezion Les, kote Maybour, dan nimero 12, 11, dan sa bann rezion la, mem Trou d'Eau Douce partou, dan Deux Frères, kouma apele, Deux Frères, Bambous Virieux, Anse Jonchée, et cetera. Reflesi ki kantite zefor ki Rezistans inn fer laba. Rezistans inn donn kor e nam, pa li tousel, tou dimoun inn amenn zot partisipasion. Erezman, nou ti ena sa lorganizasion, bann dimoun ki konsian, ki kontan lamer, ki kontan lanvironnman marin, e ki kone osi kan sa mare nwar la tom lor lakot, ki bann konsekans ki pou arive. Ou konpran? Alor, mwa, mo ti a swete ki nou bann kamarad peser, zot konsian ki zordi nou tou Rezistans, hein, ki se enn parti politik ki nesans depi bann lane 2000, petet, dan bann lepok la. E toultan zot ti pran pou ki ena enn, kouma apele, enn lanvironnman meyer pou lanatir. E zordi zot inn gagn, mo apresie mwa, hein, mo bien kontan, mo bien kontan ki Rezistans inn zwenn le mouvman MMM, e Parti Travayis e bann, bann Nouveaux Démocrates. Wi, se tre serye, mo reapresie. Mwa, mo dir bann kamarad peser, sirtou letou lakot, donn enn soutien total pou ki nou, lekip la, pou enn vre sanzman. Li tre inportan sa. Vwala. Mersi, Judex Ramphul, pou ou lintervansion, pasaz dan lemision Mo Dakor Sanzman. Zordi, lemision li ti konsakre a bann peser, e sanble-t-il ki, kouma kamarad Judex Ramphul inn dir li, sekreter de sindika de peser, ki bann peser, zot pe akord tou zot sipor, zot soutien a Lalians di Sanzman. Nou remersie ou ki ou finn fer nou fer enn ti detour, vreman, de lasitiasion bann peser, bann difikilte ki ena, enn bilan de sa 5 ou mem 10 an la, bann difikilte ki ena, me sirtou bann diskision ki ou finn ena avek bann responsab de Lalians di Sanzman e bann propozision konkre ki zot pe fer, e nou espere ki sitiasion bann peser zot ameliore, Judex Ramphul. Mersi e a biento. Nou retrouv ou biento, ser internot, pou enn nouvel emision de Mo Dakor Sanzman. Pa bliye ou share sa video la, pou nou touche enn maximum lodians, parski le bi de sa lemision la, se ki nou kapav fer de la pedagozi pou ki dimoun kapav reflesi e, biensir, pran desizion an votre âme et conscience et sagesse. Mo teni a remersie Yannick, Patrice, ki finn tre pasian la rezi, Stéphane Villa, Amiga Paul, Naren, Dani Marie osi ki ede dan lekip Rising Motion. Mersi, a biento pou enn nouvel emision de Mo Dakor Sanzman. Prenez soin de vous. Merci et bye bye.